Kele ngana doho ke doho. Be, la Mpinga si la Mpako tiwara na, dari reate ke lampa kese ke. Au pa ke ni, lampa kese ke ni. Nang tio ta tolo ma nciha kara. Di awa di se roba e. De, wa'ura ncepa roba na ni. De, be ku tiki ku? Na ti wa'u bongke tiki ro e. Ndake ku cara bongke kai na ni. Ira Ruma. Ncoki poda mori, tiwara lenga. La Mpako si la Mpinga lao ngupa ngaha ra. Ncoki tiwara lenga ke. La Mpinga si la Mpako lao ngupa ngaha na ese donggo aka, lao wi'i paki na. Lao ono to'i ma kamau re. La Mpinga la Mpako nda fiki nahu. Na lao ngupa ngaha mena re. Lu ma aka ese lao kaina karo. Ese donggo ese lao kaina. Ira Rumae, kandake ja mada Rumae. Ira Rumae. Kau ja fiki lenga mada ke Ruma. Kau fiki ke mada ke. Ruma aka mada lampa kese ro. Aka tolo si ma oi. Tiwara dou. Na, de be kan? Ira. De dana na'e, da ono ta kaba-kaba kamau dana e. Ncoki poda, da wara lenga na. Da wara lenga bune de. Ncoki poda e. Nai, coba lihat ke. Tosi. Tosi, de. Au si rawimu? De lampa ke. De Tosi ta re. De na Dae Hima ngatini. Dae Hima. Au tolo ke edamu de? De iyo Dae Hima e. Malam-malam kai ku. De dula lao di tolo ede Dae Hima e. Au rawimu di tolo? Dae Hima e. Lu ma aka tiwara kone lenga dohomu dende ke ntoi nde. Dende-dende pa la Mpako ni. Iya, de biasa kai re ngge'e pa wara na si doho labomu tolu dua. Iyo, lao ngupa na ngaha topo ese donggo aka si. Pangaha kai ara di sakero. Mau co'i bawa be ka ke. De 200, 300. De co'i lo'i pede Dae Hima. Dunia ke ni. Mada pa bade kone kalondo co'i lo'i. Iyo Dae Hima. Dou-dou doho makalai de, be ja ku lenga dohomu biasa ke labomu re? Mpinga labo la Mpako ede pa lenga ni. De na rewo tolu pa ni, ma doro ede ma tonggu tolo ra hanu bae. Biasa kaimu re ro? Wara weha ma ita dana ke Dae Hima ro? Dana dou mboto ni, raka de bune na? Putus si ke ra mbei na kau karawi wa'u, wa ke wati ra mbei na ka ke dana kena ke ni. Iya, iya, iya. De kau karawi ke kombi si ndai rau sarunde ke ni. Iya, iya. Lai ja na nahu mpoa ni de. Iya, tuh. Pero, de kombi ndai ta ngena ku la Mpako la Mpinga aka di meli di sama ke, kali cempe le di dei nggomi, atau dei nahu ke. De kande ro ani. Daru. De iyo ke ni, Dae Hima. Tahu ya, ku tu ku daru. Di dua ai me, mai ta lampa ndai ku. Lewat tahu aja ku maku, dai. Ti wara jati ke ni. Oh, iya. Ede ni dula au ni, nama. Iya, iya. Lima ede Dae Hima. Iya, iya. Ti loa bantu mada re Dae Hima. Iya, iya. Iya, iya. Mai, mai ra Dae Hima. Mai ta lao. De ba au katimbo kai dei fare nahu ka ma, ai? Kombi wara dou ma tapa na rai kai oi nahu e? Nama tio coba wa'u. De au si ma, ma tembe si ka mana? Alo, ede. Tapa pala ra tonda ku ke ni. De kaceiku tembe si ra tapa kai ba dou oi rai ma oi dei fare mada si ita. Ma ku tonda ke nahu e. De kaceiku tembe si sa'e. Tembe si ka loa eda ma nahu ro? De ita ma wa'ura, wa'ura awa me mo oi tuta ita ka ni, de kaceiku tapa ma dou kai tembe si isi oi mada e, wa'ura katimbo dei mada e. Oh, iya, iya, iya. Te aina kandake nahu ni. La Pepa ke mai, loa tonda nahu loi mara'amu. De wati bade sa'e, ita wa'u ja ke ma lao simi ku di oi si ita e. Simi ku rau nahu ma made ari ro? Mabu. De mbo'o si nawa. Lu maka ku mbo'o nahu de. Oi lapa nggomi rau ke. De oi lapa mada pa re ni, topo wa'ura katimbo dei mada ke ni. Ba tapa ma ita re. De iyo malo nahu ti loa ku eda ari. De taho e. De be ku tiki nahu e? De pana ba au mada mbei ba tikimu re? Tio-tio ja. De, mai lampa ra. Ti lao dulamu nggomi ro? De wati ra wara oi ma katimbo ka dei ku, de ka lao dula ra ni. Iya, iya. Dende be ita. Iya. Mai. De taho, taho. De ba au si ita e? Dende, dende kataho, dende kataho. Made nahu ni. Tipu dula la Mpinga la Mpako a, ba be ma? De watipu dula na la Mpinga la Mpako ka ni. Tenende cara langgutan ka mana? De au si dou ma ngupa piti re ni. Da fiki na di lenga na e. Iya. La Pepa tapi uti la. Iyo kamu. Mai ari, ari. Iyo e. Ita e. Ba ura mbuda kone eda mu bonga la bola pa si ita. De iyo po mbuda ari. De pila wura ra de anu ni, de fare de? Wa'u sawura sepi ra de fare ke. Kone na reke. Ku bade anu, ku bade anu. Mura sama. De mura sama papetere. Iyo. De wati ode mau. De wati eda ku ita ma anu re, tera de ma dende re. Kata ku apa sedikit ede. Mau wali maka lapar, tenaga dou. Malu mura sama ita. Iyo, mai ra. Kalele. Cara tahu de. Ede sede indana. Wati, iye, ba cowa ra. Hati-hati tele ake. Mana tembe si. Tembe. Iyo. Ai, ede sede iya. De iyo. Tembe bu re. Tete, tete, ba. Onto serono. Serono, serono, cep. Ina tarang kami. Iyo.